Кудай јер сыртын јайып аанда, ол Адам ла Евага анда јатсыннар деп, айтлы кеен, кӧдӱре ниме ӧстӧн јерин берген. Је эме пойыныҥ оолы Сифле кожо ол јерде лар јад алвин манар. Тирӱ арткара ларга тыҥ иштире келишкен. Ада, кӧрзӧҥ, пис тӱшке иштемис, тек анжап керек каврал винзамыс. Кӱн сайын ламла изӱ болтын сестим. Пидет ле болтон болдун? Јок, Сиф, алында мынду болван, јадын кӧп катап њеҥил болган. Пис сен анаҥла иштемисте, писке кӱш болван. Јер писке пар-јок ажын беретен болган. Је анду болза, кайт алында уш эвес? Эме айдет кӱш вен? Сиф, сен јаш кижи, алында чуг болганы сен кӧдӱре оҥнаварзын мын? Мында кӧп њемен нимелер болган, маа бӱдерзин мин? Кӧп шугул болган деп, кайт сен айдет айтсан? Кудай кӧдӱре кижилерге килеп, писке болушчыт деп, сен маа айдет јооктынсан. Кудай кӧдӱрелеристи јакшы кӧрчит. Ол шын, је эме айландыра кӧдӱре ниме башка болкан. Ада, алында кайдет болдын? Оолум, сен оҥнопсын, бистиҥ Кудай тегри ле јерни јайыпсан. Ол јарыкты, аҥ соон њаан сууны, башка-башка ӧлӧҥнерни ле кӧдӱре аҥнарны јайыпсан. Кудай бир ле сӧслеп оны јазаван. Кӧдӱре јакшы болган. Аҥ соонда јерниҥ тозынындын бойныҥ колыла мени јазаван. Ол мен танамса ӱрип, маа јадын берсан. Мен јаскан болгам, Кудай аны кӧрел кеп, менле кожо кижи болзын деп, аҥ соонда анаҥны јазаппен. Ол канду болдын? Эн болды? Сен анаҥны кӧр ал, матта кеен деп оҥноп ал, мен тыҥ сӧӧн шыкам. Кудай бисти кӧп балар тӧрӧдип, јер сыртында бар-јок нимениҥ ээзи бол, јакшы јатсын деп алгапсан. Кудай јерниҥ сыртында кеен, кӧдӱре ниме ӧзеттен јер јайып кеп, биске айтлы јакшы јегелектерлӱ агашту тужун берсан. Анда агаштыҥ јегелектерин језин, ортозунда бир ле агашка тегбезин деен. Адам, јакшы ла њеменни оҥны вере сагыш бертин агаштыҥ јегелегини јебе, јебизеҥ, ӧл парзыҥ. Је, јетпейин, нимештерис каврал парак. Ада, ол јер канду болганын јооктап берзеҥ. Ол матап кеен јер болган, је айтлы јакшызы, Кудай бисле кожо болганы. Кудай силерле кожо болганы канду јакшы. Шын, оолум, Кудай бисле кожо ла јорган. Силер канду ырысту болганзар, шын ма? Шын, Сиф, бисте кӧдӱре ниме бар болган. Бис Кудайла кожо кӧриштер уш болгабыс. Кайт кӧдӱре башка бол кадын? Аны ӱр јооктаза керек. Мен саа оланы јооктап берерим. Оолум, соҥ болпан, казыр аҥнар келгенше, узак маҥзыраза керек. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ана. Ой. Бис угза келевемис. Ох, мен сӧӧнтим, оолум. Силер канду ӱр болдарын? Бис ӱр болбасыс, эме бис аркамыс, бис тееш эгелкемис. Мен тыҥ корыкам силерни казыр аҥнар тегвизан деп. Мен тыҥ сӧӧнтим. Биске килеве, анам. Бисте кӧдӱре јакшы. Мен угде јаскан арткамда, маа њемен болчыт. Силерле чуг-чуг бол парза, мен чуг эдерим? Ева, углава, тыҥ килеве, Кудай бисти јакшы кӧрчит, ундува. Аҥла кожо јорвазыс та, ол бисти кӧр, килепчат. Кудай биске килепчит. Јакшы јадыныс бис ужун њемен бол пан. Ол кеженле болган уш сагыжымдын шыкпийт. Кудайныҥ јайыпсан аҥнарындын чылан айтлы сыган болган. Бир да агаштын јебес деп Кудай шын айтывын? Кӧдӱре агаштыҥ јегелегин јептис. Њаҥыс ла айтлы ортозунда агаштыҥ кыйына парвас та, олаҥ јегелегин јебес те деп айтсан. Олаҥ јегелегин јебизеҥис, ӧл парыс. Јок, ол айдет эвес. Силер ӧлбезер. Је, ол агаштыҥ јегелегин јебизер, Кудай уш боларзар. Јакшы ла њеменни оҥнизар деп Кудай оҥнопчыт. Пис Кудай акуш полорыс деп сен айтсыҥ мен? Шын, Кудай акуш полорзар. Олааҥ соонда Ева пар кӧрзе, шын ак тегвес агаштыҥ сагыш пертен јиглее оҥну кеен. Ол керсу полара санапан, шыдашвин, оланы алал јевин. Ааҥ соонда пойыныҥ апшаана јиглекти перин, ол кожо јеван. Кӧдӱре пашка полван. Лар јылаш полгоннарына уял шыканнар. Кавактарны алал кеп, пойларына пӱктененнер. Лар Кудайныҥ јоортын уганнар. Ааҥ ужун ола кӧрӱнмеске чӱжӱн каннар. Адам, сен кайда? Кудай, сеҥ јоортыныҥ мен угам, јылаш полгоныма корук пар кеп, чӱжӱн кам. Јылаш деп саа кем айтын? Пир кижи эвес, Кудай. Мен саа јевес деп айткан агаштыҥ једиҥ мен? Сен маа перген кат кижиҥ јиглекти периенде, мен јевием. Ева, аны јӧдӱре сен эдет эттиҥ мен? Јылан мени јӧйлевиен, ааҥ ужун јевием. Јылан, сени пийне кӱндин ала ӧске аҥнарга кӧре каргыптым. Мындын ала ижиҥле јыл јор, тоозын јириҥ. Сени ле кат кижини, сеҥ паларыҥны, олааҥ паларын пой-пойларыҥны кӧр шыдавас этсарым. Лар сеҥ пажыҥны ылша пазарлар, сен ларны чойшанса чагарыҥ. Ева, сен пала тӧрӧтсеҥ, тыҥ агрыктен этсарым. Апшааҥны ук, ола пастыр јорорзыҥ. Адам, сен курчааҥны угал, јевестен јиглекти јевин ужун мен јерни каргыпсам. Јер јеш перзин деп, саа кӧп иштезе керек. Айдет по јажына полор. Очытпала агвактар сен ӧстӱрен ажыҥ аразындын ӱзӱлвезин. Иштеп, терлеп ӧстӱрен немеҥни ле јеп јадырзыҥ. Ӧлгенчи ле айдет полор. Сен ӧл парзыҥ, јерзак парирзыҥ. Мен сени тоозындын этсам, каршы тоозын ак пол парзыҥ. Олааҥ соонда Кудай аҥныҥ терезиндин ларга кийим јазап пеен, јылаш полвазыннар деп кийдирсан. Эме эр ле кат кижи пис акуш јакшы ла њеменни оҥноп шыканнар. Тоозылвас јадын первеске, ларга јадын пертен агаштыҥ јиглегин јире первесис. Олааҥ ужун Кудай ларны кеен, кӧдӱре неме ӧзетен јердин шыгара сӱрин. Јадын перетен јиглектерне каршы келчевезиннер деп, колунда кӱйтен пожакту элшизин турусан. Ол тушта мен јадыным тоозылван деп санам. Кудай писти тыҥ кӧленетен полгон. Је пис пойларыстыҥ укпастарыс ужун олааҥ сӧстӧрин тоовинзамыс. Пис экелел аркамысты оҥновал, ӧксӧп уулам. Анам, адам, пис кажан-кажан Кудайла кожо полара, ол терза каршы паралары соон, слер кайдат санансар? Јок, Сив. Саа оланы оҥнире кӱш. Пис сеҥ анаҥла њемен неме этсамыс. Пис Кудайны укпинзамыс. Олааҥ ужун Кудай писти пойындын пашка пӧлсан. Кудайны укпаан ужун пистиҥ паларга каргыпсаны јет пар деп мен сананмаам. Анам, меҥ кереенде углава. Ол сеҥ кереенде углавит. Ола Каин ле Авель ооллары кереенде сананара јӱреенде тыҥ кӱш. Оларла ју полвадын? Сив, сеҥ анаҥа ол кереенде јооктире оҥнок кӱш. Јок, јок, кӧдӱре јакшы, Адам. Сивке оҥноза керек. Писти јакшы јердин сӱргенде, писте эки оолаш туур экен. Пирсин Каин, экинчизин Авель деп адапсамыс. Олар канду полдыларын, анам? О, лар кеен полгоннар. Каин ле Авель сен акуш кишиеш полгоннарда, лар экелел ойништан полгон. Је ӧсваннарда, кӧдӱре пашка полван. Каин кырада аш салган. Ол кӧп иштен. Ай јакшы ӧстӱрен немелерини угза экилетен полгон. Авель койларла туружатан полгон. Ол ларны ай јакшы ӧлӧҥнӱ, сууглу јерлерле ал јоротон полгон. Пир катап Каин иштептин кыразынза парган. Ӧстӱрен немелерини Кудайга перере санаан. Је Каин экилген немелерини Кудай алвинзан. Авель паза Кудайга паш койора айтла кеен койыжак экилген. Кудай тыҥ сӱӱнман. Кудай Авельниҥ экилгенин алаан, Каинниҥ экилгенин алвинзан кӧрал, ааҥ каны тыҥ курман. Кудай Каинниҥ кевин кӧрал кеп, олааҥла јоокташкан. Каин, сен тюге келеб каанынъ къуртан? Сен чахшы неме этсенъ, мен сени пахтывызымын. Неменге пастырвин тёр, сен немен немеге пастырвин, аны ненъ ийисенъ. Че Каин Кудайны угара санаван. Ол неменге пастырыб, бойыны онынминман. Кудайга мен эвес, Авель ле чахшы болгон. Бойымнынъ ажамны гёр шыдавидим. Мен ол аны чазы айдал кэб, гёрвисе, ёлтюр ийерим. Каин Авельны тавал, чуг санынаны айдет этсан. Апыр кэб, ол аны ёлтюрсан. Ан соонда бир кижи гёрбен деб сананал, кашхан. Че Каиннинъ чуг этсанын Кудай онънан. Каин, сен чу эт салдынъ? Каин, сен ажанъ Авель кайдан? Мен онънувидим. Авельни мен гёретенмен, ол мен ижиммен? Ажанънынъ каанын мен жер кадындын гёрдюм. По мындын ала сен каргытсан болурзун. Авельнинъ каанын жерза агъыскан ужун сен бир неме жерде ёстюралвасынъ. Канчып ла тынъ турушсанъ, бир неме ёсвес. Утёк кижи чылап, жер сыртыла жорорзун. Каин ракъ-ракъ бар иен. Ол Къудайла бистин къашхан. Бистин немен этсаныз чадынызды башха этсан. Балаарыстын чадынарны ёретсан къаргыштын бис къашан да айрылалвасыз. Анам, мын ажам шынап къажан да этпесим. Оолум, бис андув болор деп ижентиз, че гүш болор. Эме немен чадынга гирхан ужун бой-бойларысты гөлөнере гүш деп биске оңназа герек. Сатана бисти чок этсар айт. Къанду анду Сатана? Чевес деен чеглекти чевизен, Къудай уш болорзун деп, ананга айткан чыланын сёзтери сагыжынга гирти бен? Ол тушта чылан менле чоохташтында, мен бутпам. Къудайнын сёзюне алангнап шыкъам. Къудай ма чахшы болгъунну ундуви, Къудай акъ уш керсу болара санапам. Къудайны тынг гёр шыдавийтен бисти чойлепсан неме Сатана болгъун. Сатана? Ол къайдан гелдин? Къудай ол аны чаллы чазаванды, ол немен эвес бон. Ол къайт немен болвардын? Къудай ол аны бойнун эшлериле къожо чорзун деп, кеен чараш чайапсан бон. Те бир гюн Сатана бойну тынг деп, Къудайла тенг болора сананан. Ол айткан: Тегеренин сыртына чыгъал, Къудай уш болорун. Къудайгъа тенг болора сананан эшлериниле Сатананы Къудай тегредин шелин. Эме Сатана гёдюре айза үзютернин няны. Айтла, Къудайны гёр шыдавийтен неме ол Сатана. Сатанала айза үзютер Къудайла чагълыштын деп айсын ла? Лар эм да бойнун гүжюле Къудайнын чайапсаны тостыр ере турушлар. Тер сыртында гёдюре немелер ларгъа къоркъсунар деп, Къудайгъа бажырвазнар деп сананттар. Че айдет болваза керек, тер сырты гёдюре Къудайны. Сив, сен шын айтсын, Къудай гёдюре немени чайапсан. Къудай ла бойнун гүжюле Сатананы ненг ер. Бис Къудайны ухсаз, Сатана бистин чадында бир неме эдалвас. Ол шын анду. Бис бойларыз бир неме эд болвасыз. Те биске Къудай болушсун деп сураптыз. Ол бисти гёдюре немендин ал къалар. Озин алал къолымнан чайап са. Увири са мынду чадын берге. Кенжерге чатырса, са чу керекти гёдюре берге. Анду да болса сен мени угара санавинзан, къайт сен ма бютминзан, сени къажан да гёрерим. Дени рапари кеб менле юхушванде. Са килеп чуремен агрипчи. Чажна гёлюн тимтен онни вари. Килеп сени ади гёрери. Юрегни ма ачсан деп сурапти. Чадын рыстуат сала